Tât yô̆ năm lĕ dŭt, khay lĕ dŭt aơ, nơh bu tâm săk he păng geh nau rơi, geh nau njroi êng. Mâu gĭt ma păng tâm năm khay mhe, nơh ma păng geh nau khơi tâm săk jăn. Kơp ma nôk kăl e, khân he phung he vay ay mir. Lah lĕ rngôch phung ƀă kăch lĕ di ngăn. Phung he kăch bi kơi mâm kri. Njroi nông lah na kơ ao. Lah năm bi kăch, khay bi kăch, lĕ rngôch păng hăn luh di kăch di măn ai sah ba di ngăn. Na năn hăn kăch hăn kho. Lah i na khay i lĕ dŭt. Bu ƀon lan lĕ bu ta jay, bu hăn păl răng rưng, i rnăk sa he, hăn kăch, mâu geh nau kơi. Jêng njroi năn, yor bu hăn lŭ mâu geh. Nar ri đŏng nar a nơh. Kơt mĭn tâm Kôranh Brah nau he yơk mbah ma Kôranh Brah. Mâu kơt lĕ ôh jêng. Yor lah nar a nơh, tâm khay, têk lĕ năm. Tâm he păng geh nau rơi êng. Tâm kơl nau mbơh sơm, gay ma chuat tâm năm mhe, khay mhe. Jêng nar aơ jêng nar pơh lĕ dŭt tâm năm 2024. Lơ 29 nar aơ, jêng lah nar aơ jêng nar pơh lĕ dŭt. Nar bar, i he mra rƀŭn, vơt rom năm mhe. Ndrăp nuih n'hâm, ăn he geh mông vơt rom ndrel tâm mông nar nây. I nra nơh, i di lah program nơh bu beo lah program lah păng sĭt tă Việt Nam, i khân păng aƀaơ rŏ trong, i ta khân mbơh sơm ma khân păng. I năng ai aƀaơ, hŏ ai tă Việt Nam, ma Việt Tinh, i khân păng lŏ kêch lŏ he đŏng. I dăn bu dre kơl mbơh sơm, ăn khân păng dơi geh đăp mpăn, sĭt hăn. Du nar he ƀă hăn đŏng. Ăn he kah gĭt mbơh sơm ndrăng he. Năng ai tâm plan jêng năp aơ ăp ntŭk ƀă he ndrăp hăn ta ntŭk ri. He mbơh sơm ăn geh đăp mpăn tâm nau jŭ khăl kơl nai kon. He chuat tâm mông aơ, nar a nơh, kơt mĭn lah. Bah ma jŭ năm nơh lah geh mông ngih brah he rŏk ndrel, nau rƀŭn ta ngih brah, ntŭk kôranh nơm nti Ma Hiếu, ta nĕ jêng rƀŭn phung bah ma jŭ năm, association tâm ăp plây ngih brah, tâm du mông n'gul, lah oh nô he geh mông, srôih njŭn oh kon he. Gay ma jŭ năm tât êng, rŏng nau nti, lah gâp nti nik nê păng geh nau, ƀă he nau sai gâp, yor gâp. Nar aơ, nếu chúng ta có thời giờ ngày hôm nay 1 giờ rưỡi, thì nhóm bên thanh niên association tại hội thánh mục sư Ma Hiếu, nếu chúng ta có thời giờ nên đưa con mình đến tham gia trong ngày lễ ngày hôm nay 1 giờ rưỡi, nên chở con mình đi. Thì mục sư Nhiệm là họ nói tiếng Anh, có thể con mình hãy hiểu hơn, để ngày hôm nay sẽ đưa họ đến và tham dự trong ngày hôm nay. Đây là cái lời tôi khích lệ hội thánh chúng ta. Lah ueh Kôranh Brah, he uănh ndrel ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi, năng ai lah ndrôl sŭt aơ mâu lĕ mhe ma he. Thì chúng ta sáng nay học chung với nhau trong sách Ma-thi-ơ đoạn 2 từ câu 1 đến 11. Chắc có lẽ chúng ta mỗi năm Giáng sanh Chúa Giê-su kỷ niệm. Thì năng ai ăp năm he vay nkah. Jêh ri vay ndrel, sŏk nkô̆ trong aơ đŏng. Gay ma nkah lĕ rngôch phung chroh he. Nti ndrel, nkah ndrel, nduh ndrel. Gay ma nau Brah Ndu ngơi ăp nar rêh tâm he. Jêh ri gŭ tâm he. Jêh ri ntĭm nti he. Lah ueh ma Kôranh Brah, gâp dăn răk tâm ndrôl sŭt nau Brah Ndu ngơi, hŏ dơm jêh ta kalơ nây. Ndrôl sŭt Mathiơ, kô̆ 2, trong 1 tât 11 lah kơt aơ. Rnôk bu deh ma Brah Yêsu ta ƀon Bêtlêhem tâm n'gor Yuđa, rnôk hađăch Hêrôt geh phung jêh bơh bri lơ tât ƀon Yêrusalem jêh ri ôp: Ta ntŭk hađăch Yuđa mhe deh? Yor lah hên saơ jêh mănh păng tă bơh bri lơ. Jêh ri hên văch mbah ma păng. Tơlah hađăch Hêrôt tăng lư nau nây, păng jêh ri lĕ rngôch ƀon Yêrusalem geh nau rŭng răng ri. Păng rgum lĕ rngôch phung kôranh ƀư brah ndrel ma phung kôranh nchih samƀŭt, jêh ri ôp ma khân păng ta ntŭk bu deh ma Brah Krist. Khân păng plơ̆ lah ta ƀon Betlehem tâm n'gor Yuđa, yorlah kôranh nơm mbơh lor nchih jêh pô aơ. Jêh ri may hơi ƀon Betlehem tâm n'gor Yuđa, nanê̆ may mâu jêng ƀon jê̆ lơn đah lĕ ƀon têh tâm n'gor Yuđa. Yorlah tă bơh may yơh mra luh du huê kôranh têh, păng mra jêng rmăk biăp phung Israel mpôl băl gâp. Pô ri hađăch Hêrôt kuăl phung nây ma nau ndŭp, păng đă n'hêl nanê̆ ndah jŏ mbing hŏ mpơl jêh. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Betlehem, jêh ri ntĭnh ma khân păng: Hăn hŏm jêh ri ôp joi nanê̆ kon se jê̆ nây. Jêh ri tơlah khân may say păng, mbơh ăn ma gâp gĭt, gâp hăn mbah ma păng tâm ban lĕ. Trong 10, trong 9 hên ma trong 11 tâm dâng nây. Jêh khân păng tăng nau hađăch Hêrôt lah, khân păng hăn ro ri mbing khân păng say tă bơh bri lơ. Hăn panăp khân păng tât ta kalơ ntŭk oh bê gŭ nây mănh srăng. Tơlah khân păng say mbing nây, khân păng răm maak nâng. Tơlah khân păng lăp tâm ngih say oh bê ndrel mê̆ păng Mari, khân păng chon mon mbah yơk ma păng, jêh ri pơk hip nhhơr ma păng lĕ dăk ndơ nây ma mah, ma dak si ƀô kah, jêh ri ma dak si tăng. He uănh tâm dâng nau trong ton, jêh he dâk ndrel, jêh ri răk nsum tâm pe ntil nau ngơi. Gâp răk bơh lor, jêh ri he uănh gay ma gĭt. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Betlehem, jêh ri ntĭnh ma khân păng: Hăn hŏm jêh ri ôp joi nanê̆ kon se jê̆ nây. Jêh ri tơlah khân may say păng, mbơh ăn ma gâp gĭt, gâp mra hăn mbah ma păng tâm ban lĕ. Nguay, bar. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Betlehem, jêh ri ntĭnh ma khân păng: Hăn hŏm jêh ri ôp joi nanê̆ kon se jê̆ nây. Jêh ri tơlah khân may say păng, mbơh ăn ma gâp gĭt, gâp mra hăn mbah ma păng tâm ban lĕ. Răk nau bơh năch đŏng. He sent them to Bethlehem and said, "Go and search carefully for the child. As soon as you find him, report to me, so that I too may go and worship him." Răk nau Yuăn đŏng. Rồi vua sai mấy thầy đó đến thành Bethlehem và dặn rằng: "Các ngươi hãy đi hỏi thăm cho chắc về con trẻ đó. Khi tìm được rồi, hãy cho ta biết, là ta cũng đến mà lạy." He, tu a ñu măt, tu bu so. Tâm tu sŭt Mathiơ, nkô̆ 2, trong 8. Hađăch đă khân păng hăn ta ƀon Betlehem. Jêh ri tât ta nây phung rmăk, dah lah păng phung hađăch bri lơ aơ. Khân păng hăn tă bơh bri lơ. Tă bơh bri lơ khân păng hăn tât ta ƀon Yêrusalem. Ti khân păng mĭn lah ta nây yơh Yêsu mra deh. Jêh ri khân păng hăn ta nây tât ta ƀon Yêrusalem nây. Jêh lah Kôranh Brah mâu geh ôh ta ntŭk nây. He say, phung i hăn, phung nchih Bunong lah. Pah ƀaƀă lah nây jêng phung hađăch bri lơ. Tâm nau Yuăn jêng bác sĩ Đông Phương. Khân păng hăn, mâu knŏng pe nuyh ôh jêng, jêh lah ăp bu i ƀư kĭch, ƀư sen nây pe nuyh. Jêh lah tâm nau Brah Ndu ngơi nchih, jêng nau păng lah nây, mấy bác sĩ Đông Phương. Jêng lah păng lah năng ai ăp bu nuyh yơh khân păng lah. Yor tâm nau bu ƀư kênh bu sen nây, knŏng bu ƀư sŏk pe nuyh. Ta ntŭk nây khân păng ăp bu nuyh đŏng. Khân păng bơh ma Yêrusalem tât ma ntŭk Betlehem, lah hăn deh. Năng ai tât tâm bar pe mông ncho xe đŏng. Xe bơh. Yor lah pah ma Betlehem, păng pah ma sa. Yêrusalem pah ma nod. Lah hăn păng, hên hăn tâm bơh mông 6 ôi, tât ta ri mông 10, tât tâm ntŭk Betlehem. Ri lah Kôranh Brah, phung i bơh hađăch bri lơ a khân păng hăn tât ta nây, khân păng mĭn lah Kôranh Brah Yêsu Krist mra deh ta ƀon Betlehem. I nau khân păng kađăch tâm khân păng, i nau khân păng mâu uănh, mâu rngai tâm khân păng, bơh ntŭk bơh khân păng luh du tât ma ƀon Betlehem nây, lah khân păng mâu uănh, mâu rngai nanê̆, khân păng nhhơt ta ntŭk nây. Ti lah khân păng nơh, i hao nau lah khân păng nơh, jêng hăn khân păng mâm ƀư, he saơ tĭng joi Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Nây yơh jêng i bôk nau hên nti ôi aơ. Tĭng joi hŏm Brah Yêsu jŭr deh. Hãy tìm kiếm Chúa Giêsu giáng sinh. Yor ri tâm du mpôl i tĭng joi Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh aơ, he saơ mâu nơh ôh, moh yôk hao nor. Yor lah bri bu nây lĕ, mâu lah bri kăt he aơ. Bri he bri brŏng trong mbơl. Bri bu nây jêng bu bri he lah păng bri rdah. Bunong lah, Yuăn i lah sa mạc. Khân păng hăn nê, tâm bri sa mạc nê khân păng ncho sesmo. Bunong he lah sesmo, Yuăn i lah lạc đà. Ncho sesmo nê dơm. Yor lah sesmo nê dơm dơi ăt, dơi ăt tuh nar, dơi ăt păng mâu lah nhêt dak, ji hir dak ôh jêng. Păng ncho lơ nây hăn, jêng ma drăp ndơ, tĭng joi Brah Yêsu jŭr deh. Nar aơ tâm ban nôk ăn oh nô. Tơ lah nau Brah Ndu ngơi nchih, tâm ndrom sŭt Luk, gâp joi khân may. Yor nar aơ nơh he saơ ndrom sŭt nau Brah Ndu ngơi nchih, ăn ma he nti ndrel, i bôk nau he nti ôi aơ. Tĭng joi hŏm Brah Yêsu jŭr deh. Tĭng joi Kôranh Brah. Nê lah nê, nơh mâu lah jêr. Jêr ngăn. Lah tĭng joi Kôranh Brah. He lah păng dah ma ŭch nơh dơm mâu geh jêr ôh. Mâm he lah dah ma ŭch. Dah ma ŭch nar aơ hăn rƀŭn, jêh ri păng kơi he rlu, khay aơ hăn rƀŭn, jêh ri khay kơi he rlu mât. Kăt nê dơm. Nar aơ nơh he ŭch tĭng joi Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Mâu jêng Kôranh Brah he păng, he lah păng nar aơ tĭng joi Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh. Mâu nơh. Tơ lah mâu uănh nanê̆ i mbing tâm trong nây. Nar tâm ban nông, mpôl phung chroh he tĭng joi Kôranh Brah mâu nơh. He lah păng ntŭk he ŭch joi saơ nanê̆ Kôranh Brah, mâu jêng ntŭk bu tâm trong, he lah păng jay ntŭk tăch drăp, tâm chợ, tâm ntŭk pâl rlưn, he lah păng ntŭk Yuăn di lah casino. Mâu lah ntŭk bu lah păng quán bar Yuăn di lah. Mâu ôh jêng ntŭk nây. He ŭch joi Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, joi nanê̆, păng geh ntŭk nanê̆, prăp ăn ma mbu nơm tĭng joi Kôranh Brah nanê̆.